گوا نہ ن٘دانگ تنگ رگیلبا جُو دُوکپو ن٘تی کھا کھور کُنی کو بیانگبو جُفچُو بار نہ سروق کھن مید۔ کھوربا گوا نہ سُو اَخا نہ کملی، سُو دخا نہ کملی، سُو اَخا نہ کملی زیرے ن٘ا لا۔ مندوق چھاقبو کھور بو ژوخ کھورید سُو کل دی رے آخا داخا لے رو مے شونگ۔ گوا نہ ن٘دانگ گا مل چی گے سا۔ ناظرین، ن٘ا نِم بو اپو ملی شخصیت جُو، انتہائی تھدے دُوکپہ یودپو کھوری فیاقپو فطرت اِن جُو۔ السلام علیکم۔ یلے رو مے شونگ، دی دنیا پو ن٘تی مین۔ بے شک۔ گوا نہ دی دنیا پو ن٘تی مین، ن٘دانگ لا تھوبا ن٘تی عمل پو اِن، ن٘تی صدقہ مِنڈی بُون نہ اِن، ن٘دانگ سُو لا رحم چی بیس نہ اِن، ن٘دانگ چوقپو دنیائی مال سُو لا کھُور گوا تھوب پیسے مین، تھوی سے مین۔ بے شک۔ شاعر کُنی زیرے مال موتپو یود زیرے کھیانگ سکیاہ مہ سیونگسے کھیانگ لہ تھوبا مید، پلانگ پیکھہ لقپو کالے نہ گوید احمد مختار زیربِن۔ واہ۔ گوا نہ دنیائی مال ن٘دانگ لہ سُو لہ تھوب فی مین۔ ژام دے امیر یودپونگ، غریبی یودپونگ، چی بیس نہ سا، ژام دے فلس نہ سا، اے وے لہ فنگسے گوین، اے وے لہ فنگسے گوین۔ دوسے گنگمہ ہندوق کُنی کھہ نیمہ شارپا ژوخ بیاسے یود پھڑی یِل دالا۔ ژھرمہ چُھونچے فراغو فروفا تمام ہندوق کُنی کھہ یا چُلو کھیونگسے نہ شق کُنی کھہ تنگ سرفا تنگ یو چا بے اِن۔ یو نفسلی بے اِن۔ نفسلی۔ ہستے بنگال پڑے بان چھے سونگنُو۔ اے بنگال پڑے بان چھونگنُو زیرے۔ دے حساب پو سونگفِن۔ شوئے گی تھما لہ تھونما نہ ن٘ا چورونگ پو کھورے یودپا۔ جُو۔ شوئے گی تھما لہ تھونما نہ ن٘ا چورونگ کھورے یودپا۔ گوا نہ آغا شوئے گی رول نہ گاڑی چی گونگس۔ افسری گاڑی چی گونگس، یا بیک ڈان سانس، ن٘ا بدون بے آ پے سونگس، نہ کھو دے کھہ یا موبائلی کھینگ فوٹو چتید۔ ہاں۔ کھو لہ دو ن٘ا چھون چی ژھپ پھارے سونگ۔ موبائل کی فوٹو چت پا نہ لے ن٘ا چھون چی دو سونگ۔ یوک لو لوق پا نہ دے افسر پو سی ن٘ا لہ دے کھہ انعام نو ن٘ا لہ ہمُول غبجہ مِن۔ موتپو مِن فا مید۔ موتپو زیادہ مِن فا مید۔ ماسا کھو ہمُول غبجہ ن٘ا لہ انعام مِنس۔ ن٘ا دے چورونگ پو کھورے دو چُلو کھیونگما نہ کھو تھدے۔ رگشہ شیسے کھو سی گوا نہ۔ ن٘ا لہ سیر می گی یُل پو مِن فو لے درا اِن لے رو مے شو۔ مے شو ن٘یا دے گا ملچے لا گنگمہ جوان ژھو ن٘یا دے ری کھوربا سونگسوکپا۔ جُو۔ ن٘یا دے کھوربا گوا نہ سُو اَخا نہ کملی، سُو دخا نہ کملی، سُو اَخا نہ کملی زیرے ن٘یا لا۔ سُو اَخا نہ، سُو دخا نہ، سُو اَخا نہ ن٘یا لا دے۔ مندوق چھاقبو کھور بو ژوخ کھورید سُو کل دی رے آخا داخا۔ لے رو مے شونگ۔ گوا نہ ن٘دانگ گا مل چی گے سا یا چہ تھدے دُوکپا رگوسپین۔ گا مل چی کھہ۔ گوا نہ ن٘دانگ تنگ بیل بے جُو دُوکپو ن٘تی کھا کھور کُنی کو بیانگبو جُفچُو بار نہ سروق کھن مید۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ GB True News HD کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ساری ویڈیوز آپ لوگوں تک بروقت پہنچ سکیں۔